Ապուշի մէկը պիտի ըլլաս, եթէ չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացեալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լոյս։ Բարի լոյս, սիրելիներ, այսօր ուղիղ եթեր է եւ դուք կարողութիւն պիտի ունենաք, որ զանգահարէք եւ խօսենք։ Ինչպէս որ գիտէք, իւրաքանչիւր երեքշաբթի եւ հինգշաբթի ուղիղ եթեր է, իսկ միւս օրերը կրկնութիւն է այդ բոլոր անուշադիր մարդկանց, ովքեր չեն հասկնար առաջին անգամ նայել են։ Քանի որ իմ գործերը շատցած են, եւ ատոր համար ամէն գիշեր չեմ կրնար գալ այստեղ եւ ուղիղ եթեր կատարել։ Եղա՞ւ, սիրելիներ։ Այստեղ կ'ուզեմ ձեզի յիշեցնել, որ յունուարի 2-ին, 2017 թուականին, օ, դեռ շատ կայ, չէ՞, բոլորը 15-20 օր մնացած է, ուրեմն Փասադինայի այդ որ Tournament of Roses, մաքուր հայերէնով կը կոչուի, 128-րդ տարին է, եւ ահաւասիկ երրորդ տարի ըլլալով հայկական ծաղկասայլը պիտի ներկայացուի այդտեղ։ Ուրեմն կիրակի, դեկտեմբեր 11-ին տեղի ունեցաւ դրամահաւաք, ուրախութեան համար դրամահաւաք։ Գիտէք, մենք հայերս ուրախանալու համար դրամ չենք հաւաքեր, տխրութեան համար դրամ կը հաւաքենք։ Մեր տեսակը այդպէս է, կամ այդպիսին է։ Տխուր լուրերու համար պատրաստ ենք օգտակար, բայց ուրախ լուրերու համար ոչ։ Ի գիտութիւն ձեր բոլորին, ուրեմն 111,000 դոլար հաւաքուեցաւ երկու ժամուայ ընթացքին, եւ այդ երկու ժամուայ ընթացքին ծախսը 9500 դոլար էր։ Ճաշով, երաժշտութեամբ, ծաղկասայլին քովը երթալ, խմելով, իհարկէ հովանաւորողներ կային այդ բոլորին, եւ մարդիկ սիրայօժար հովանաւորեցին, եւ 111,000 դոլար հաւաքուեցաւ։ Դեռ այդտեղ ունինք, մի 50,000 մը պէտք է հաւաքենք, եւ արդէն, նայեցէք, յիշէք, երեք տարի առաջ ամէն հայերը դէմ էին, հիմա կամաց-կամաց կը սկսին ընդունիլ, քանի որ արդէն երրորդ տարին է, վաղը չորրորդը կու գայ, յետոյ հինգերորդը կու գայ, յետոյ վեցերորդը եւ եօթերորդը։ Եւ փորձը անիկա է, որ հայ ազգի մէջը մտցնենք այդ տրամաբանութիւնը, որ ուրախութեան համար ա կարող էք դրամ հաւաքանել։ Ի վերջոյ, այդ բոլորը կը պարտի, որ այդ ուրախութիւնը հայութիւնը եւ հայկականութիւնը ներկայացնէ աշխարհին։ Այսինքն, կ'ուզեմ ձեզի պզտիկ բան մը ըսել։ Ուրեմն, Լոս Անջելես 2024 անունով նոր կազմակերպութիւն մը կայ, սիրելիներ, Լոս Անջելեսի մէջ, եւ առաջին տարին է, որ իրենք ծաղկասայլ մը կը պատրաստեն ներկայացնելու, եւ գիտէք ինչո՞ւ համար, որ 2024 թուականի ողիմպիական խաղերը կայանան Լոս Անջելես քաղաքի մէջ։ Այսինքն, Ամերիկայի ողիմպիական յանձնախումբը իր տարբեր քաղաքներու դիմումներէն ետք որոշած է, որ Լոս Անջելեսը դառնայ 2024 թուականին Ամերիկայի կողմէ ներկայացուած քաղաքը։ Իհարկէ, Գերմանիան կրնայ ներկայացնել, Ֆրանսան, Ռուսաստանը եւ տարբեր տեղեր։ Իսկ Ամերիկայինը որոշուած է, որ Լոս Անջելեսն է։ Եթէ ողիմպիական միջազգային, այսինքն մաքուր հայերէնով International Olympic Committee-ն եւ ոչ թէ յանձնախումբը, քանի որ, արա, այդ յանձնախումբ ի՞նչ ասել է, քոմիթի շատ աւելի զօրաւոր բառ է այդ մէկը, ուրեմն, եթէ նրանք որոշեն, իսկ այդպէս ինչպէ՞ս կ'որոշեն, եւ որ արդէն կը սկսի ծանուցումներ, կը սկսի մարդկանց ուղեղներուն հետը խաղալ։ Եւ ահաւասիկ, մենք 2016-ն ենք հիմա, 2017-ին պիտի ներկայացուի մի այլ ծաղկասայլ, որ կը կոչուի Լոս Անջելես 2024, որ աշխարհի ժողովուրդներուն ուղեղներուն հետը խաղան։ Ա, մենք հայերս, մենք ուղեղ, ատանկ ուղեղ ունինք, որ մէկը մեր հետ չի կրնար խաղալ, բայց քանի որ զգացումներով կը ղեկավարուինք, խաղալիքը դարձած ենք ամէն աշխարհին։ Ատիկա երկրորդական է։ Ուրեմն նայեցէք, եթէ Լոս Անջելեսի ողիմպիակ, Լոս Անջելես քաղաքի 2024, այսինքն 2024 թուականին, մօտ 7 տարի առաջուընէ, ծաղկասայլը կ'օգտագործէ, որ աշխարհի մարդկանց ուղեղներուն հետ խաղայ, ասելով, որ նայեցէք, մենք պատրաստ ենք ընդունելու 2024 թուականի խաղերը Լոս Անջելեսի մէջ։ Իսկ մենք հայերս, եւ որ երեք տարի առաջ առաջին ծաղկասայլն է, որ աշխարհին ասենք, որ մենք քաղաքակրթութեան կեդրոնն ենք, մարդիկ սկսաք ըսել. «Բա Սուրիային օգտակար պէտք է ըլլանք, բա Հայաստանին օգտակար պէտք է»։ Իմիջիայլոց ասեմ, արդէն կարծեք Սուրիոյ Հալէպ քաղաքը արդէն, Ալեփփօ քաղաքը արդէն կարծես ազատագրուած է այդ յեղափոխականներէն եւ պետութիւնը արդէն, օ, ինչ ուրախ լուր։ Հիմա արդէն դրամ չէք սկսիր հաւաքել Սուրիոյ համար, քանի որ արդէն տխրութիւն չկայ։ Բայց եթէ գան եւ ասեն, որ գիտես, քաղաքը գրաւուեցաւ, ետ ազատուեցաւ, բայց հիմա պէտք է դրամ, ինչ որ, այդտեղ չերթանք, մենք մերիններուն մէջը մնանք։ Ուրեմն, սիրելիներ, ուղեղնիդ օգտագործեցէք, նայեցէք, եթէ այս միջազգային խաղերու համար մարդիկ կը փորձեն ծաղկասայլի փառատօնը օգտագործել, որ աշխարհին ուղեղները արդէն թափանցեն, ուրեմն հայկական ծաղկասայլի ընկերակցութիւնը եւ ոչ թէ ասոսացիան, քանի ընկերակցութիւնը հայերէն է։ Իմիջիայլոց մօտիկ ապագային մի գիրք մը կը հրատարակեմ, որ արդէն աշխատելու վրայ եմ, 101 պատճառներ, որ հայերը ապուշ են։ Անգլերէնով պիտի ըլլայ, մէջը հայերէնով ա գրուած պիտի ըլլայ, եւ ասոցիացիա, ինտոնացիա, հիթային, բենդը, հոսպիտալացուել է, ասոնք մէջը պիտի ըլլայ, քանի ով որ ատիկա կ'օգտագործի, անպայման անուշադիր է, որ հայերէն լեզու կայ։ Ձեզ ըսեմ, որ այս տարուայ ծաղկասայլը կը ներկայացնի Արցախ աշխարհը։ Իհարկէ, ձեզի համար Արցախ աշխարհը տարբեր իմաստ ունի։ Մենք ընտրած ենք Արցախի ձին, եւ ծաղկասայլը Արցախի ձին է, Արարատ լերան վրան, քանի որ ծովէ ծով Հայաստան եղած է, չէ՞։ Բայց Արցախի ձին այսօր, որ ազերիները կ'ըսեն իրենցն է, 100 տարուայ իրենց պատմութեան մէջը, Արցախի ձին կ'երթայ մօտ հազարաւոր տարիներ եւ այդ փաստերը ներկայացնելով կու գանք ըսելու, որ այս տարուայ մեր ծաղկասայլը այդ է, եւ վրան երեք երեխաներ նստած են, մէկը գիրք կը կարդայ, միւսը երաժշտական գործիք կը նուագէ, իսկ միւսը գիտական գործիք մը ձեռքը բռնած է։ Այսինքն, այդ բոլոր յառաջդիմութիւնները Ամերիկայի մէջ, որ հայերը կատարած են, քանի որ յաղթանակի, յաջողութեան արտացոլումներն է ընդհանուր նիւթը։ Եւ այդպէս հայերու մասնակցութիւնը երկրագունդի Ամերիկայի մէջ են։ Գիտէք, այդ իմ գիրքերս որ կայ, այդ գիրքերու տուեալներն են։ Եւ ահաւասիկ կը տեսնէք, ինչպէս մարդիկ կամաց-կամաց կը սկսին ընդունիլ։ Սկիզբը հակա էին, այսօր կը տեսնեն, որ չէ, ճշմարտութիւն է։ Ուրեմն, մինչեւ առեւտրական ծանուցումները ես պիտի խօսիմ, ատկէ յետոյ ձեզի առիթը պիտի տամ, որ դուք զանգահարէք եւ ըսէք. «Կ'արժէ՞ ծաղկասայլը ամէն տարի ընել այդ մօտ 300,000 դոլարի արժողութեամբ»։ Կ'արժէ՞ կամ ոչ։ Սա ձեր իրաւունքն է, քանի որ մենք հայերս միշտ պատրաստ ենք դատելու, եթէ, ինչպէս որ գիտէք, չէ՞, եթէ օրինակի համար մօրը, հօրը, եղբօրը, քրոջը, մօրաքրոջը, հօրաքրոջը օգնութիւն չի հասնիր Ամերիկայէն դէպի Հայաստան, ուրեմն դրամը ուտում են, ով որ օգտագործում է։ Բայց եթէ մօրը, հօրը, քրոջը, մօրեղբօրը հասնի, ուրեմն դրամը չեն ուտում։ Այս պարագային, սիրելիներ, բաւական բախտաւոր ենք, որ այս մեր կազմակերպութիւնը, հայկական ծաղկասայլի կազմակերպութիւնը միշտ պարտքի տակ է եւ բաւարար դրամ չկայ, որ ծաղկասայլի ծախսերը հոգանք անմիջական։ Եւ այդ պատճառով կամաց-կամաց կ'ընենք, բայց յաջողեցանք, ահաւասիկ, երրորդ տարին է, այդ բոլոր մարդիկ, որ կասկածամիտ էին եւ այլն, եւ այլն, նոյնիսկ, գիտէք, ամէն մարդ իր առասպելը ունի այդ լուրի կապակցութեամբ։ Ուրեմն, 111,000 դոլար հաւաքուեցաւ եւ հիմնական նուիրատուներէն, ինչպէս ամէն տարի, անցեալ եւ առջի տարի, պարոն Անդօ Պաղտասարեանը, Անդրանիկ Պաղտասարեանը Գարուն կաթնամթերքի ընկերութիւնէն 50,000 դոլար տրամադրեց այս ծաղկասայլին, որ 2017 թուականի յունուարի 2-ին պիտի Քոլորատօ պողոտայի վրայէն անցնի, մօտաւորապէս 800, 700-800 հազար մարդ կ'ըլլայ այդտեղ, կը տեսնեն, եւ 112 երկիրներու մէջ կը ցուցադրուի, եւ երկրագունդի ժողովուրդէն 1.5 միլիոնը այդ տարուան ընթացքին, սկիզբը մի քանի ամիսները եւ ատկէ յետոյ շարունակական կը տեսնեն այդ ծաղկասայլը։ Հիմա, նայեցէք, երեք տարի կ'ըլլայ կոր, մօտ 1 միլիոն դոլար պիտի ընէ։ Հիմա աւելի լաւ չէ՞, եկեղեցի մը կառուցէինք, որ 2000 տարուայ պատմութիւնը եկեղեցի չգացողներուն, որ մարդիկ զզուած են եկեղեցիէն, քանի որ նոյն պաշտամունքն է եւ կապ չունի անհատի եւ Աստուծոյ հետ, ասում են, այս է, պիտի կատարուի, եւ դուն պիտի գաս նստիս, աղօթես, եւ տուն երթաս։ Ատոր տրամադրուի, կամ Արցախի օրինակի համար պաշտպանութեան համար տրամադրուի։ Բայց չէ՞ որ նոյն այս գործը, որ կը կատարուի յունուարին, աշխարհին ցոյց ենք տալիս Արցախի ձին, նոյն այդ կարծեք, որ պաշտպանական գիծի վրայ կեցած մարդիկ պաշտպանում են Արցախը։ Ուրեմն, հետաքրքրական նիւթ է կարծեմ ձեզի։ Գիտեմ, Նոյը առաջ է կամ Նոյը հետո է, այդ հարցի մեջ է, քանի անգամ ձեզի ցոյց տուի ատիկա, եւ հետաքրքրական է, ամեն օր, մանաւանդ ուրբաթ գիշերները, եւ որ կրկնում եմ ծրագիրը, շատ աւելի հեռախօսազանգ կու գայ ուրբաթ գիշերները։ Եւ գիտեք, ուրբաթ գիշերները ձեզի համար աստեղ պիտի չի նստիմ, ուրբաթ գիշերները լաւ ժամանակ պիտի անցկացնեմ ընկերուհիների հետ, ոչ թե ընկերուհի հետ, այլ ընկերուհիների հետ։ Եղաւ սեներ, պատրաստվեցէք, որ առեւտրական ծանոթությունները անմիջապէս հետո դուք ձեր հարցերը հարցնեք։ Իսկ եթե հարցեր պիտի չի հարցնեք, այսօր է օրը, վաղը մի զանգեք, վաղը մտիկ ըրեք, հինգշաբթի նորէն կը խօսիմ ձեզի հետ, հետո ուրբաթ մի զանգեք, ուրբաթ օրը մտիկ ըրեք։ Իսկ առավոտները, առտուն ժամը 8-էն 9 սեներ կրկնութիւն է։ Ձգեցեք առտուն ժամը 8-ին քնած մնամ, թե ոչ արթնացնում եք ինձի։ Եվ այդ չեմ ուզեր, որ հեռախոսը անջատեմ, քանի որ վերջիվերջո գիտեք, որ շատ զբաղված մարդ եմ եւ շատ մարդիկ պետքութիւն ունեն, որ ինձի հետ կապի մեջ մտնան, ատոր համար հեռախոսը չեմ անջատի։ Ուրեմն, պատրաստվեցեք, կ'արժէ ծաղկասայլին համար դրամ հավաքել եւ ծախսել ձեր դրամներով, կամ պարզապէս պէտք է աստեղ տխուր լուր ձեզի փոխանցեմ, եւ ատոր համար վայրկենական օգտակար ըլլաք։ Առեւտրական ծանոթություններ անմիջապէս ետ առիթը կ'ընծայուի ձեզի, որ դուք ձեր զանգերը զանգեք։ Բարի լոյս։ Have you protected him? Have you protected her? Look safe. Don't leave him hanging. Have you put real thought in his future? Have you protected your kid's future? Let's create a trust. Assign them a guardian to protect his future. Contact Dare Parsegian Law Group. We are here to help. Էնսինոյում գտնվող Terrace Restaurant and Lounge-ը Միջին Արևելյան ճաշարանների բազմությունից առանձնանում է լաւագոյն լիբանանեան խոհանոցով։ Ճաշարանի շքեղ բացօթեայ սրահը անկրկնելի է բուրավետ հուքա վայելելու եւ Միջին Արևելյան ախորժալի խորտիկները ճաշակելու համար։ Ուրբաթ եւ շաբաթ կենդանի նուագախումբը, դիջեյն ու գեղեցկուհի պարուհիները ձեր ժամանցը կը համեմեն միջերկրական կրքոտ ռիթմերով։ Ճաշարանը բաց է շաբաթը վեց օր, ճաշին եւ ընթրիքին։ Անմահական ուտեստներ, անկրկնելի միջավայր։ Terrace Restaurant and Lounge։ Սեներ, ասել կ'ուզեմ ձեզի հիշեցնեմ, որ Ապրիլ Գրատունը այս ամսուն 18-ին, այս շաբաթ է կամ կիրակի է, վստահ չեմ, երեխաներու համար հատուկ, կիրակի օրն է ինքը, երեխաներու համար հատուկ ծրագիր մը ունի, Սուրբ Ծնունդի խնջոյք, celebration, եւ ոչ թե սելեբրացիա, այլ խնջոյք, ուրտեղ տոնածառի զարդ սարքելու դասընթացք, երեք Սուրբ Ծնունդի թատերախաղ, նկարահանում Կաղանդ Պապիի, Ձմեռ Պապիկի եւ օգնականների հետ։ Մուտքը 15 դոլար է, զանգահարեցեք Ապրիլ Գրատուն, 818 243 4112։ Տեսա՞ք, լաւ բաներ ըլլան է, ձեզի տեղեակ կ'ընեմ։ Ձեր երեխաներուն տարեք, թող սորվին զարդեղէններ ինչպես կրնան ընել ծառին։ Անցնենք հիմա հարցիս, որ դուք կը սպասէիք, որ զանգահարեք։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Բարի լոյս, Ստեփան ջան։ Սիրելիս կամ հոգիս։ Ստեփան հոգիս։ Հա, շատ աղուոր է։ Գոյնը նախ եւ առաջ քեզի շատ, շատ, շատ վայլեր է։ Գիտեմ, աս շապիկը եւ որ հագնիմ, Շատ ավելի ներկայանալի կ'երևիս։ Արդեն ներկայանալի ես, աս գոյնին մեջ շատ, շատ ավելի։ Հոյակապ, շատ շնորհակալություն։ Այդ number առաջին։ Երկրորդ, ծաղկասայլի համար դրամ ծախսելը, ըստ իմ կարծիքիս, ոչ։ Ինձի համար անիմաստ է։ Okay, բացատրե։ Այդ դրամները թող հավաքվի, Այո։ Ստեփան Փարթամյանին support թող ընեն, շատ ավելի պիտանի գործ մը կը տեսնուի, քան թե ծաղկասայլի։ Հա, բայց ծաղկասայլը նա իմ առաջարկն է, իմ աշխատանքն է։ Մենք խումբ մը երիտասարդներ ենք։ Ինձի համար, իմ կարծիքս ուզեցիր։ Հա, չէ, կ'ուզես որ, Ստեփան, հա, կ'ուզես այդ դրամը ուրիշ Իմ անհատական կարծիքս։ Այո, ուրիշ բանի համար ծախսեմ։ Այդ դրամը Այդ դրամը ինձի թող տան, ես ուրիշ բանի համար ծախսեմ։ Ոչ, ուրիշ բանի համար։ Ես գիտեմ, որ դուն ազգասեր տղայ ես, հայասեր ես, այո, բարի բաներու համար պիտի ծախսես։ Հիմա նայէ, գալ տարի բաւական պիտի ճամփորդեմ եւ դրամի պետք պիտի ըլլայ, որ ձեր դրամով ճամփորդեմ։ ես կոչ կ'ուղղեմ մեր սիրելի ժողովուրդին, որ քիչ մը զգոյշ շարժին եւ ավելի խելացի քայլեր վերցնեն, եւ կարեւոր ուրիշ բան մը ունիմ Բայց նայէ, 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 մեկ վայրկեան, աս ծաղկասայլը իմ գաղափարս է։ Ես եմ, որ մարդոց կը թրթռեմ, Նորեն պիտի ըսեմ, անհատական կարծիք կը յայտնեմ, Ստեփան Պարտամյան, դուն ամեն ինչի մեջ շիտակ չես, չէ՞, դուն ալ մարդ արարած ես։ Հա, բայց կարծիքս ատ մեկ հատին մեջ ավելի շիտակ է։ Կարծիքը, Շոն, քեզմէ, կարծիքը ինձմէ։ Եղավ, բայց ես կարծեմ, որ ծաղկասայլի աշխատանքը շատ ավելի կարևոր է։ Եղավ, ինչո՞ւ համար։ Անցնինք մյուս կետերուն, ուրիշ կետ բան մը ունի՞ս ըսելիք։ Երրորդ կետն ալ պիտի ըսեմ, եւ ծաղկասայլին դրամ ծախսելու, Հա։ donation-ներ ընելու, թող donation-ները ըլլայ հոգեբանական ծառայություններու, Էգա, որ դիգա։ Մեր ազգը Հա։ կը տառապի հոգեվիճակով իրեն այսպես, Նայէ, ատ մեկը այսպես ամենա- հոգեբանական ծառայությունները շատ ավելի պետք է հայ ժողովուրդին, քան թե ծաղկասայլը։ Այսինքն նայէ, չէ, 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 բայց նայէ, այդ դրամը ամենասխալ տեղը կը մսխվի, քանի որ հայը Ներողություն, վերջացնեմ, կրնա՞մ իմ կարծիքը վերջացնել։ Ձեր կարծիքը, այո, ըսէ։ Բայց տեղը տեղին պատասխանելը ավելի լավ է։ Ըսէ նայիմ։ Մեկ, ինչպե՞ս։ Տեղը տեղին պատասխանելը ավելի լավ է։ Հա, տեղը տեղին, բայց թող որ վերջացնեմ միտքերս, հետո պատասխանէ։ Համբերէ, Ստեփան ջան։ Համբերություն չունի։ Ուրեմն տես, միտքս մոռցայ հիմա։ Տեսա՞ր ինչ ըրիր։ Տեսա՞ր, դիտավորյալ էր այդ բոլորը։ Սատանան մեջը մտավ։ Եղավ, շնորհակալություն։ Հոգեբանական հարցերը մեր հայ ժողովուրդին ավելի հուզող հարցեր են, որովհետև մեր սիրելի, այո։ Հոգեբանները cash դրամ կուզեն, ժողովուրդ ուրդեղեն թող բերե cash դրամ, մանավանդ Գլենդելի rent control չեղող տուները, apartment-ները, մեկ։ Գլենդել rent control չի գա։ Երկրորդ, հա։ Insurance-ին ամեն ինչն ալ, ամեն insurance ալ չեն ընդունիր։ Հա։ Որոշ insurance-ներ պիտի, է, ուրդեղեն թող բերե այս ժողովուրդը այս insurance-ը, այս cash դրամը, Հա։ Հոգեբաններ կան, որը, այո, տրամաբանական է։ Մեկ session-ով չվերջանար, երկու session-ով, նայած մարդուն case-ին, Իմ ծրագիրս թող մտիկ ընեն, նույնն է։ 10 տարի, ուրդեղեն թող բերե ժողովուրդ աս դրամը։ Սիրելիս, Մարդ պետք է առողջ մտածելակերպ ունենա, այո, որպեսզի կարողանա Սիրելիս, առաջ երթալ։ Իմ ծրագիրս դիտեն նե, իմ ծրագիրս դիտեն նե, հոգեբանի նույնիսկ պետքություն չեն ունենար։ Ոչ, քո ծրագիրը չբավեր, դուն ալ մեղք ես, քեզի օգնական պետք է։ Ուրեմն աս է, օգնականը դրամ աշխատի, ես չաշխատիմ։ Ծաղկասայլեն ավելի դրամները թող հավաքվի հոգեբանական ծառայությունների համար։ Եղավ, շնորհակալություն։ Մերսի։ Շնորհակալություն։ Մերսին, մերսին ֆրանսացիներուն է։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Բարի լույս։ Բարև։ Լսում եմ։ Այո, լսում եք։ Այո, ձեր կարծիքը։ Իմ կարծիքը անկեղծ ասեմ, Այո։ չէի ընդունի այդ ծաղկասայլի վրա այդքան գումար ծախսելը։ Okay։ Դրա փոխարեն ես, դրա փոխարեն կառաջարկեմ, բավականին գումար է, եթե 300000 տրամադրվի և Հայաստանում անապահով զինվորներին, Անում են, սիրելիս, անում են, հինգ հատ թելեթոն եղավ անապահով զինվորներ։ Մայրը թաղեմ ատ անապահով զինվորները, մինչև երբ մենք անապահով պիտի ըլլանք։ Չէ, չէ, նայ, հիմա հիմիկվա զինվորներին չի, որ մարդիկ սկզբից Այո, լսում եմ։ Այո, սկզբից որ գնացել են, իրենց կյանքը զոհել են, վիրավորվել են, այդ զինվորներին, եթե յուրաքանչյուրին, չեմ ասում, դրամ տալը դեմ եմ ես, բայց որ և 2000-ից 3000 դոլարով կարելի է ջերմոցներ կառուցել և առիթ ընձեռել, որպեսզի այդտեղ աշխատեն և իրենց ընտանիքները պահեն և պատկերացրեք, սնկի նման ամբողջ Հայաստանի շրջաններով մեկ և ինչու ամբողջ 25 տարի է, նայեցեք, 25 տարի է Հայաստանին օգտակար կըլլաք կոր։ 25 տարի է, և դա 50 տարի է օգտակար։ Օր մը ձեր հաճույքի մասին չեք մտածեր։ Եվ շատ, ի միջի այլոց, քեզ ըսեմ, ադրբեջանցիները, որ կռիվ կընեն կոր աս սահմանին, արդեն հաղթած են ինտերնետի մեջը, որ Արցախի ձին սեփականաշնորհվի իրենց, և աշխարհին չորս կողմը տարածում են, որ այդ ձին իրենցինն է։ Ասիկա նույն այդ պատերազմն է։ Եղավ։ Եվ ալ կը բավէ այլևս մենք աշխարհին ասենք, որ հայաստանցիները ողորմելի ժողովուրդ են։ Կը բավէ, սիրելիս, կը բավէ։ Բարի լույս։ Այս մտահոգությունը, հայերի մտահոգությունը կամ մտածելակերպը, որ մենք միշտ պետք է մուրանք, Հայաստանը վատ վիճակի մեջ է, Հայաստանը վատ վիճակի մեջ է։ Գլենդելը վատ վիճակի մեջ է, ատոր մասին չեք, է, Աստված չօգներ կոր մեզի, քանի որ Աստված գոյություն չունի։ Սեներ, այդ օրը, որ մեր ազգը կսկսի հպարտությամբ աշխարհի վրա ասել, որ մենք կանք, մենք պատրաստ ենք ամեն ինչ ընելու, ծախսելու, նույնիսկ ուրախության համար ծախսելու։ Նայեցեք, այսօր Լոս Անջելեսի տարածքին, մանավանդ հայաստանցին, հայը այսինքն, ծնած է Լիբանան կամ ծնած է Սուրիա կամ Իրաք, տարբերություն չներ։ Խնդրում եմ, մի կարծեք, որ միայն թե Երևանի մեջ ծնողները հայաստանցի են, ապեր ջան։ Յուրաքանչյուր գիշեր տարբեր խնջույքներու շռայլորեն ծախսում եք, բայց հետո Հայաստան մեղք է, մեղք է Հայաստանը։ Ծաղկասայլի վրա ծախսված դրամը ավելի լավ է, քան թե որ մեկ հատ նոր եկեղեցի շինեք 10 միլիոն դոլարի։ Մեկ հատ 10 միլիոն դոլարնոց եկեղեցի մը մի շինեք, որ մարդիկ չեն երթար կոր, այդ 10 միլիոնը բաժնեցեք, եթե ատչափ դրամ ըլլա նէ, կրնանք ավելի լավ սակարկել մարդկանց հետը, 250000 դոլարի բաժնեցեք և նայեցեք, քանի տարի շարունակաբար կրնանք աշխարհին ասել, որ թե մենք ովքեր ենք։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Բարև ձեզ։ Բարև ձեզ։ Պարոն Ստեփան, ես համաձայն եմ, հարգում եմ այդ ծաղկասայլի առաջարկը, որ շատ լավ idea է, որ ամբողջ ժողովուրդը նայմեն, ամբողջ աշխարհը նայմեն, իսկ այս մարդիկ, որ շատերը դեմ են, ասում են, Հայաստան փող ուղարկեն, էս էն ա։ Մենակ Սերժիկի և Քոչարյանը, որ երկուսն էլ ղարաբաղցի են, և մի քանի գեներալներ, շատ գեներալներ, որ միլիարդատերեր են, նրանց համար կոպեկ ա 15 միլիոն։ Նրանք կարող են իրանց երկիր, իրանց Ղարաբաղը, իրանց, ոնց որ ասում են, մե 15 կոպեկ, իրանց համար 15 միլիոնը 15 կոպեկ ա։ Տան իրանց ժողովրդին փրկեն, իրանց բաներին։ Իսկ այդ ծաղկասայլը ինձ թվում ա շատ լավ բան ա։ Մենակ թե ասեմ, որ 111000 փողը հավաքվի, կարող են, ասենք, այդ իսկական ծաղիկների տեղը արհեստականը տես կա Չըլլար, սիրելիս։ Արհեստական ծաղիկներ դնեն, որ Չեն կարող։ Մրցումին չես կրնար մասնակցել։ Ինչ ա երևում, որ արհեստական, մեկ էժան վերջանա, էլի։ Հետո Սիրելիս, չես կարող մասնակցել։ Օգտագործեն, ասենք, պահեն հայ ժողովուրդը, որ 300000-ի տեղը 100000 ծախսեն, Եա, շնորհակալություն։ Բան անեն, արհեստական ծաղիկները Չի գա, օրենքի մեջ չի գա արհեստական ծաղիկը ըլլալու։ Բունը պետք է ինքը բնական ըլլա։ Կարող են ամեն ինչ անեն, մեր հայերը ամեն խալտուրա գիտեն, Նայեցեք, նորեն հայավարի ենք խոսում։ Մարդիկը օրենք դրած են, կուզեք մասնակցեցեք, կուզեք չեք մասնակցիր, բայց չես կրնար պարտադրել իրեն։ վերջանա այդ ձևով։ Եղավ, շնորհակալություն, շնորհակալություն։ Նայեցեք, մենք հայերս միշտ այսպիսին ենք։ Օրինակի համար, հիմա, եկեք ասանկ խոսիմ, բասկետբոլ խաղի մեջ, գիտեք, այդ գիծեն դուրսը, եթե մեկը զամբյուղի մեջը գնդակը մտցնէ, երեք կետ կառնի։ Մենք հայերս, վստահ եմ, որ պիտի, ինչու երեք, թող ըլլայ չորս։ Կամ հետո ինչու ատչափ հեռաւորութիւն են, քիչ մը աւելի մօտենանք։ Սիրելիներ, մենք պէտք է սկսենք ոչ թէ խրատներ տալու, այլ պատահած ապրենք այդ ինչ որ մեզմէ առաջ մարդիկը օրենք դրած են։ Եա, Ծաղկասայլի մրցոյթը 128 տարի է գոյութիւն ունի եւ մէկ պայման ունի։ Այդ Ծաղկասայլը ամէն իր տարածքը պէտք է բնական ծաղիկներով կամ կանանչեղէններով իսկական զարդարուի։ Կ'ուզէք եկեք, չէք ուզեր մի գաք, հասկցաք։ Օրինակի համար, հարսին շորին ինչու 20000 դոլար կը վճարեք, որ մէկ գիշեր պիտի հագնի։ Ինչու։ Ես ասեմ, որ հարսը մերկ թող երթա, թե նպատակը ատիկա է։ Ինչու կ'ամեն կը հրավիրեք հարսանիք կ'ընեք, որ ամբողջ աշխարհին ասեք, որ այս աղջիկը պիտի մերկանա, այս տղային ծոցին տակը պիտի պառկի։ Վրան կը գոցեք, կը գոցեք, կը գոցեք։ Տեսաք, այդ նույն տրամաբանությամբ ես սկսա ձեզ հետ խոսիլ։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Բարի լույս, Ստեփան, կրնամ քեզի բան մը հարցնեմ, բայց այս նիւթին մեջ չէ, ուրիշի բան է։ Հա, կրնաս, հայ ես, չէ՞։ Ասէ։ Հա, Հայաստանի վեհափառ Գարեգին Քաքան քանի հատ անօրենք երեխա ունի, կրնաս գիտնաս ատիկա։ Չեմ գիտեր, ընկերս, չեմ գիտեր։ Ատիկա իրեն պէտք է հարցնես։ Լսած եմ, որ քանի հատ անօրենք երեխաներ ունի, ատոր համար կրնաս Ինչ որ թերթերուն մեջ կարդացած եմ, մեկ հատ աղջիկ ունի։ Բայց մնացածներուն չեմ գիտեր։ Ինչ որ Գերմանիա էլ ունի, լսած եմ։ Հիմա առասպել կրնանք ստեղծել, Հովհաննես Թումանյանի հեքիաթները մեկը կրնանք դարձնել։ Ատիկա իր էշությունը թող ըլլա։ Այսինքն, գիտես ինչ է, մեկը, ինչ որ է, չխոսենք ատոր մասին, մարդուն արդեն անիծած ենք, որ ավանակին մեկն է, չէ՞։ Ատկե անդին չերթանք։ Եղավ։ Եղավ։ Ավանակ ավելի խելացի է, ավանակ ավելի խելացի է, քան թե ինքը։ Չէ, բայց ներողություն, ինքը ավանակեն ավելի խելացի է, որ այսչափ տարի այս ապուշ ժողովուրդին վրան իր թագավորությունը ստեղծած է, չէ՞։ Չի կրնար այդչափ ավանակեն ա վատ ըլլալ։ Ուրեմն խելացի մարդ է, որ մեր այս ապուշ ժողովուրդը, իմիջայլոց, այդ գիրքը, որ կը պատրաստեմ, որ 101 պատճառներ, որ հայերը ապուշ են, մեկ հատը մեջեն քրիստոնյա ըլլալն է։ Բարի լույս։ Եղավ, շնորհակալություն։ Նեղվեցաք, սիրելիներ, զի քո է արքայություն եւ զորություն եւ փառք հավիտյանս հավիտենից, ամեն։ Ինչ ըսել է, որուն զի քո է արքայություն։ Հիմա մոդա է, կ'ըսենք որ։ Մաքուր հայերենով, այսինքն նորաձեւություն է։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Ձեր կարծիքը։ Ստեփան։ Այո։ Ստեփան, քիչ առաջ ըսիր Արամ Կաթողիկոսին համար, որ ինքը շատ խելացի, իմաստուն է, որ այսպես Չըսի, որ այդպես։ Ատկերգողությամբ կկառավարե։ Այո։ կկառավարե հայ ժողովուրդը։ Ես չեմ կարծեր իմաստուն է։ Շատ կներեն հայ ժողովուրդը, փոխաբերական իմաստով կ'ըսեմ, քու բառերովդ, ապուշներու վրա թագավոր ըլլալը շատ հեշտ է։ Նայե, նայե, այդ մարդը Արամին համար չըսավ։ Այդ մարդը Արամին համար չըսավ, այդ մարդը Գարեգինին համար ըսավ։ Բայց երկուքն ա նույնն են։ Ավելի գեշ։ Այո, ավելի գեշ, երկուքն ա նույնն են։ Yeah, շնորհակալություն, շնորհակալություն։ Bye։ Սիրելիներ, առեւտրական ծանոթներով պետք է երթամ։ Եվ նայեցեք, եկեք նյութերը իրարու, ասենք, ուրիշ օր մը ծրագիր կ'ընեմ այդ ապուշությունների, 101 տեսակի ապուշությունների փաստերը, որ հայերը ապուշ են, 101 հատ։ Ինքը իհարկե հազարավոր է, բայց ես միայն թե 101 հատը կ'ընտրեմ կոր, որ ներկայացնեմ ձեզի։ Իսկ նյութս այսօր անիկա է, որ ծաղկասայլին համար դրամ հավաքելը կարժե, կամ պետք է այդ գումարը երթա տխուր առիթների համար։ Առեւտրական ծանոթությունները անմիջապես ետ խնդրեմ ձեր կարծիքը։ Վայելեք Կարուն ընկերության անարատ համեղ թթվասերը։ Կարունի Village թումա պանիրը, Կարունի բրինձա ֆետա պանիրը, Կարունի սուլգունի պանիրը։ Եվ այժմ ներկայացնում ենք Կարունի Գոուդա հալեցված պանիրների տեսականին։ Համեղ փափուկ պանիր ձեր ընտանիքի համար։ Կարուն, համեղության անուն։ Եթե դուք ցանկանում եք շնորհավորել ձեր հարազատների Ամանորը ամերիկյան նվերներով, ապա շտապեք, ժամանակն է այցելել Global USA ընկերություն։ Մենք առաջարկում ենք ծանրոցների առաքում դեպի Հայաստան օդանավով եւ նավով, սկսած 15 դոլարից։ Ուշադրություն, պահեք առաքման կտրոնը եւ ամեն ամիս մասնակցեք արժեքավոր նվերների խաղարկությանը։ Մանրամասների համար զանգահարեք 424-333-4444։ Եվ հիշեք, մենք կտեղափոխենք ձեր բեռները արագ եւ ապահով։ Ուրեմն, սիրելիներ, քանի որ մեր ազգը միշտ տխրութիւն կը սիրէ, բայց նայեցեք, անհատական գետնի վրայ համերգներու կ'երթաք, չէ՞, մինչեւ 250 դոլար համերգի տոմսակի դրամ կը վճարեք, 30-էն 250 դոլար։ Է, մի գացեք, այդ մեծ դահլիճներու մէջ մօտ 300, 400 կամ 500 հազար դոլարի եկամուտ մը կ'ըլլայ եւ այդչափ ա ծախս կ'ըլլայ կամ ինչ որ, մի գացեք ատակ, տխուր մնացեք իբր ազգ։ Ուրեմն նոյն իրավիճակով, եւ որ ծաղկասայլ մը կ'ըլլայ, եւ մարդը ինքը կ'ուզէ նուիրատրել, նուիրատուութիւն մը կատարել, 20 դոլարէ մինչեւ 50 հազար, 10 հազար, 20 հազար, 30 հազար, ինչ որ են է, կամ 20 դոլար, 5 դոլար, 100 դոլար, եթե մարդը ինքը տալիս է եւ հաւաքական մի 3000 հոգի տալիս են այդչափ, իրաւունք ունեն ամեն ինչ ընելու։ Եւ ոչ մէկի իրաւունք չունի ասելու, որ մի կատարեք։ Եղաւ, սիրելիներ։ Ան որ ասում է՝ «Մի կատարեք», արդեն չի նուիրատրում։ Ուրեմն խրատներ ա մի տաք, քանի որ եթե ուզում եք դուք անմիջական բան մը կատարել այդ տեսակի, այլ ոչ մէկ բան, դուք ստեղծեցեք միջոցը։ Ստեղծեցեք միջոցը, որ կրնաք ձեր գումարները հաւաքել, եւ եթե բժշկական է, չեմ գիտեր, օգնություն է, տխուր լուրերու համար, թաղումի համար դրամ կ'ուզեն։ Ինչպես որ դուք կ'ըսեք, Աստուած մեծ է, Աստուած կու տայ։ Բայց գիտեք, չէ՞, Աստուած շատ փոքր է, ավելի շիտակը շատ պզտիկ է, կամ մաքուր հայերենով՝ շատ small է։ Բարի լոյս, ձեր կարծիքը։ Ձեր կարծիքը։ Այո։ Այո, խնդրեմ, ձեր կարծիքը։ Բարի լույս, Ստեփան։ Բարի լույս։ Իմ կարծիքը, իհարկե, շատ լավ գաղափար է, նույնպես գաղափարական պայքար է, որով պետք է պայքարենք մեր թշնամիների դեմ։ Ուղղակի ձեր ասածը չեմ հասկանում, եթե մենք 101 պատճառ կա, որ մենք հիմար ենք, ի՞նչ իմաստ ունի այդ ձևով պայքարենք։ Չէ, հիմար չէ։ Նայեցեք, ապուշ բառը անուշադիր ըսել է։ Խնդրում եմ, արևելահայեր, հայերեն սորվեցեք։ Ապուշ բառը անուշադիր ըսել է, ոչ թե հիմար ըսել է։ Եղավ։ Մեծ տարբերություն կա անուշադիրին եւ հիմա, օրինակի համար, մենք, օրինակի համար, Սայաթ Նովայի երգերը համարում ենք մեր ազգի լավագույն տվյալները, չէ՞, երաժշտական։ Բայց ատիկա անուշադրություն է, քանի որ ինքը՝ Սայաթ էլ Նովա, մեղեդիներու որսորդը, իր տետրակին մեջ գրած է՝ «Այս բանաստեղծությունները կատարեցեք պարսկական երաժշտական չափանիշներով»։ Ուրեմն չի կարելի ատիկա հայկական ըլլալ, Բայց ամբողջ ազգը անուշադիր է, այսինքն՝ ապուշ է, ուշադրություն չէ տված այդ հոդվա իր գիրքի մեջը գրվածը, քանի որ մեղեդին իրենց համար հարազատ է, եկած են արաբական աշխարհեն, Իրանեն, Պարսկաստանեն, Օսմանյան կայսրության մեջը 600 տարի մարդոց ուղեղի մեջ այդ մեղեդին զետեղված է, չէ՞։ Եւ մենք այսօր համարում ենք այդ մաքուր հայկական երաժշտություն։ Ուրեմն հիմար չէ, այլ ապուշ է, այսինքն՝ անուշադիր է։ Եղավ, սիրելիս։ Այո, եւ մեկ էլ մի բան, որ ձեր տեսակետը քրիստոնեության վերաբերյալ, եթե դուք աթեիստ եք, չեք ընդունում Աստծուն, չգիտեմ, որքանով ա ճիշտ, մնացածին պարտադիր Սիրելիս, հայկական հեռուստաընկերություններուն վրան, այո։ Նույն այդ կրոնը պետություն չունենալու Սիրելիս, հայկական հեռուստաընկերություններուն մի տասնյակ մը ծրագիրներ կան, որ Հիսուսը եկավ եւ գնաց, քեզի համար տվավ, ինձի ասավ, ես գամ քեզի ասեմ։ Ոյ մեկուն ես չեմ զանգահարում, ամ չեմ ասում իրեն, ավանակ, ինչ ես ծրագիր անում, որ մեկ ոչխարին ես հավաքում, չէ՞։ Խնդրեմ, դուք ա ինձի մի ըսեք, որ ես ասեմ, որ Հիսուս գոյություն չունի, Աստված գոյություն չունի այսօր։ Մեկը եղեր է, բավական լավ ընկերուհիներ ունեցեր է 2000 տարի առաջ։ 30 տարի պտտեր է, ամեն ինչ ըրեր է, հետո խաչ Ամենը 10 օր առաջ եմ ես Հայաստանից եկել։ Ես տասնյակ ծրագրեր չկա Հայաստանում, որ նման բան են քարոզում։ Սիրելիս, Հայաստան չեմ ասում, հոս եմ ասում, հոս։ մասին է խոսում։ Սիրելիս, հոս եմ ասում քեզի, Հայաստանով հետաքրքրված չեմ հիմա ես աս րոպեին։ Ես այսօր հետաքրքրված եմ քո եւ իմ այս երկրի մեջ ապրելու ամերիկացի կոչված մեր հայրենիքի կարողություններով եւ իրավունքներով, խոսքի ազատության իրավունքը։ Դուն հավատում ես, հավատա, ես չեմ հավատում, իրավունք ունեմ կենալ ըսելու, որ ավանակ է Աստվածը։ Չէ, դուք չեք կարող Հայաստանով հետաքրքրված չլինեք, քանի որ Հայաստան, Ղարաբաղի համար բարենպաստ գործ եք ուզում անել։ Ուրեմն Այո, գիտես ինչպես կըլլա։ Հետաքրքրված եք Հայաստանով։ Հա, բայց սիրելիս, ինչու մենք հայերս միայն թե այսպես ենք նայում։ Ապրում ես այստեղ, չէ՞։ Կը նմանի, երբ որ մեծահարուստ մը կու գայ եւ աղքատին քիչ մը դրամ կու տայ, կ'ըսէ որ այս գիշեր ա դուն լաւ ժամանակ անցկացուր։ Մենք մեծահարուստներն ենք այստեղ, ուզում ենք 20 ամսուն նոր տարուա առաջին օրը վայելենք այդ իրավունքը, որ ամերիկացիները վայելում են, քանի մենք ամերիկացի, իմիջիայլոց երկու թռչուն մեկ քարով կը զարնենք, կ'ըսենք որ Արցախի անունը թող հիշուի այդտեղ։ Եղաւ, շնորհակալություն։ Սիրելիներ, տարօրինակ է մեր մտածելակերպը, չէ՞։ Իսկապես տարօրինակ է։ Դուք օր մը տեսած եք այդ կղերականներու լեցուն ծրագիրները, որ գնում են, խոսում են, երաժշտություն են նվագում, ծափում են, Հիսուս, Հայաստան մեծ թիվով շատցած են արդեն։ Մարդիկը նոր եկեղեցի կառուցեցին, ասկէ երեք չորս տարի առաջ, մեծ գումարներով, եւ ժողովուրդին դեռ դրամ են հավաքում այդ Հայաստանի չունեցող ժողովուրդին։ Ադոր մասին չեմ խօսիր կոր ձեզի։ Կ'ըսեմ կոր անուշադիր է մեր ազգը, այսինքն մաքուր հայերենով ապուշ է։ Եթե հայերեն չեք գիտեր, գացեք սորվեցեք, քանի որ Ստեփան Պարթամյանը ձեզի հետ չի խոսում ինտոնացիաներով կամ հիթային երաժշտական չափանիշներով, կամ չի ասում ձեզի, որ հոսպիտալացվեր եք։ Սրանք 101 չէ, 5000 ապուշութեան նշաններ է մեր ազգին։ Ձեր կարծիքը։ Ձեր կարծիքը։ Այո։ Այո, խնդրեմ, հեռատեսիլին մտիկ մի ընեք, խօսեցեք։ Այո, պարոն Ստեփան։ Այո։ Ես աս գաղափարիդ համար կը քաջալերեմ կոր քեզի, այո, կը քաջալերեմ կոր քեզի։ Այո, շնորհակալություն։ Այո, շատ գեղեցիկ մտածեր եք, որ հայ ժողովուրդը ավելի լավ զգայ ինքզինք Կալիֆորնիայի մեջ։ Հաջողություն կը մաղթեմ քեզի։ Շնորհակալություն, բարի լոյս։ Ներողություն, ներողություն, գիտեմ ինչ պիտի ըսէիր։ Միակ Աստուծո մի դպնար պիտի ըսէիր, բայց վնաս չունի, անցավ։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Ձեր կարծիքը։ Ալո, բարև ձեզ։ Բարև ձեզ։ Պարոն Ստեփան, էս մարդիկ որ զանգում են, ասում են 10 օր ա, 20 օր ա, մի ամիս Հայաստանից եկել են։ Մենք շատ բարեկամներ ունենք, որ մարդիկ 20, 25 հազար են տվել են, ասենք, վայենկամատը, էդ մարդկանց, ու ազատել են իրենց երեխեքին բանակից, և հիմա պատերազմից հետո էդ գինը դարձել է արդեն 40 հազար, որովհետև արդեն ավելի դժվար է ծառայելը։ Մարդիկ փող են տալիս, որ փախնեն, հենց այդ նույն տղեն էլ, որ զանգել էր, իրան, և ասում են, որ հայրենասեր են կամ քրիստոնասեր են, բայց ոնց որ դուք եք ասում, ապուշի մեկն են, անուշադիր մեկներն են, Անուշադիր են, այո։ ռեալիստ չեն, չեն իմանում ինչ է կատարվում։ Իսկ ինչ մնաց ծաղկասայլին, շատ լավ idea է, շատ լավ միտք է։ Եղավ, շնորհակալություն։ Մենք քեզի շատ support կանենք այդ հարցով։ Շնորհակալություն, օգտակար կդառնաք այսօր։ Կարևոր գործ է սա։ Շնորհակալություն։ Եվ բարի լույս։ Կլինիքն էր, որ ասում էր հոգեբան, իրա տղեն կամ հոգեբույժ ա, կամ ասենք մարդն ա Չէ, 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 նայ, ամեն մարդ ինքն է։ Դու նա սկսար հայերի նման մտածել։ Վաստավիրն ասում է, ասում են, ռակը ինչից ա, ասում ա, բանից ա, տունը թրաշվելուց ա, արսավիրին որ արթուններ։ Այո։ Նույն բանն էլ ինքն ա ասում, իրա Չէ, չէ։ Չէ, անանկ իրավիճակ, մի մտածեք այդպես, նայեցեք, նորեն մտածում եք հայերի նման։ Մի Ամեն մարդ իր գրպանի մասին ա մտածում։ Եղավ, շնորհակալություն, բարի լույս։ Նայեցեք, ասանկ ասեմ, մաքուր հայերենով ասեմ, որ ես ալ ապուշներու շարքին եմ։ Տոչնի հայկական մտածելակերպ, որ եթե, նայեցեք, վստահ եմ, որ մեկը կ՚ըսե, որ Ստեփան Պարտամյանը ծաղկավաճառ է ինքը, այս դրամները կը հավաքե, որ այդ ծաղկավաճառի գործին մեջը ծաղկասայլին ծաղիկները իրմե գնեն։ Գիտեք, մենք սիրում ենք ասանկ առասպել, խնդրում եմ, զգացումներով մի մոտենաք։ Եղավ, արդեն հիմա լուրը կը տարածվի։ Ստեփանը ծաղկավաճառ է, ասիկա կ՚ընե կոր, որ ծաղիկները իր քովեն գնեն և ինքը փող աշխատի։ Ես արդեն ասեցի ձեզի։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Ձեր կարծիքը, այո։ Այո, այո։ Ստեփան ջան, շատ կներես, բայց այդ հայրենակիցին comment-ը ինչ էր, կրնա՞ս ասել։ Ես ինչ գրպանի հաշիվ ունիմ այստեղ։ Հասկացանք, որ ամուսինը, տղան հոգեբան է։ Ոչ իմ ամուսինս հոգեբան է, ոչ ես հոգեբանուհի եմ, և ոչ ալ զավակս հոգեբան է։ Եղավ, ուրեմն իր ասածը նորեն առասպելական իրավիճակի մեջ էր։ Առանց հասկնալու թող negative, ժխտական ձևով թող չարտահայտվի, եթե կարելի է, ինք և իրեն նմանները։ Եղավ, շնորհակալություն, մի նեղվիր, հիմա արյան ճնշումդ կը բարձրանա, չարժեր։ Ես ուշադրություն կուզեմ, I wanna draw to his attention, but this is not nice. Թող ինքը իր կարծիքը տա, ու կը բավե այդքանը։ Եղավ, եղավ, շատ, շատ, շատ շնորհակալություն։ Չդատե, եթե կարելի է։ Yeah. Ահաւասիկ հոգեբանական ծառայությունը ինչքան կարևոր հարց մըն է նման մարդոց համար։ Ընդհանուր ազգի համար, ինչ որ, անցնինք առաջ։ Ադոր համար գսեմ, ադոր համար գսեմ ծրագիրս դիտեցեք, արդեն ձեր հոգեբանությունը, հոգեբանական իրավիճակը կփոխվի, քանի որ սիրելիներ, նայեցեք, իրարմե նեղվեցաք, քանի որ խոսքով մեկը մյուսին բան մը ըսավ։ Ումպետ չի, վերան ինչ ըսե նե։ Ինձի մինչեւ հիմա քանի հոգի ըսած է, որ տգետ եմ, ապուշ եմ, հիմար եմ։ Տուներնին նստած են իրենք, կըսեն ինձի իմ մասին։ Ստեփան բան, ադիգա որ Աստված չունի, ալ որ սատանա է, քեշ մարդ է, ասանկ է։ Բայց նայեցեք, իմ գործունեությունս հայկական ինքնության համար կը գերազանցե իրենց տունի մեջ նստած ոչ մի քաք կերած վիճակով։ Ասիկա, քանի որ ժողովրդական խոսակցություն է, կրնանք այդ աղբի մասին ալ խոսիլ, չէ՞։ Մի նեղվիք, թող մարդիկ խոսին իրարու վրա, բայց գործնական դարձուցեք ամեն ինչը։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Բարի լույս, Ստեփան։ Հա, Տիգրան, ամեն մարդ քեզի կսպասեր գոր։ Արդեն շուտ-շուտ զանգում ենք, այո, որտև արդեն լավ է, հաղորդումները ուժեղ են, սիգնալները։ Նայե, մարդիկ կգանգատին գոր, որ շատ երկար կխոսիս գոր, Տիգրան։ Չէ, երկար չեմ խոսում, ուղղակի Կարճցուր, ընդհատիր, ես կարճ կասեմ։ Ասա։ Ուրեմն, ճիշտ առաջարկություն ես անում, իհարկե, որտեղ փողերը ճիշտ ծախսել, միտքս սա է, ամբողջը։ Արժի ծախս անել, թե որտեղ իսկապես ավելի արժի ծախս անել։ Հիմա ես առաջարկում եմ հետևյալը։ Մի կարևոր գործի վրա այդ փողը ծախսել, եթե ոչ այդքան, ապա մեծ գումար հարկավոր է հետևյալ, ուրեմն, քանի որ մեր երկիրը Արմենիան, հա, չմոռանամ մի անգամ մի բան ասեմ, մտքումս անցել էր, այսուհետև, եւ որ այնտեղ հաղորդումը սկսում է, թե ապուշի մեկը պիտի ըլլաք, որ չհասկնաք, որ Ամերիկան հայկական է, փոխիր, գրի, որ Ամերիկան արմենական է։ Հասկացա՞ր։ Արմենական է, արմենների է։ Yeah. ԱՄՆ, Արմենների Միացյալ Նահանգներ, դա ավելի ճիշտ կլինի։ Եղավ։ Հիմա, եւ որպեսզի մերոնց ականջին արմենը անընդհատ լսի։ Հիմա առաջարկս հետևյալն է, Ստեփան։ Ըսե։ Ուրեմն, այսօր մենք մի հատ հզոր փաստաբան ունենք, միջազգային կարգի փաստաբան Ռոբերտ Սիմոնյան, որը հսկայական գործ է անում, այսինքն իրական գործ է անում, գոռգոռացողների փոխարեն, լաչառավարի գոռում են, ինքը գործ է անում մեր երկիրը, Արմենիան, մեր իշխանությունը զավթած այդ օտարացիներին ազատել դատավարությամբ և ամեն ինչով ապացուցում, հիմնավորել է այդ բոլորը։ Դատավորները փախչում են, դատախազները փախչում են, չեն գալիս, որտև այնպիսի ապացույցներ է դրել, որ և նրա նույնիսկ համակիրներ, ովքեր որ ունեին, նրանք վախեցել են, որ այդ վախենում են, թե հանկարծ իրանց գլխին մի բան բերեն, մի բան, մի վտանգ բերեն, փախչում են։ Այսինքն, հզոր փաստերով ամբողջ համակարգը դատի է տվել, անգամ որ ուրան են վաճառել Արմենիայի իշխանությունը, Երկարցուցիր, Տիգրան, կարճցուր, կարճցուր։ Նամակը ուղարկել են նաև Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներին, որի արձագանք է ստացել։ Այսինքն, բոլոր արձագանքել են օտարները, բացի այսպես կոչված մեր հայերից։ Ոչ ոք, եւ այդ հայեր կոչվածը ասել եմ, չէ՞, ովքեր են։ Նրանք չեն արձագանքում, որտև նրանք արմեններ չեն։ Եղավ, Տիգրան, նույն բանը նորեն մի կրկներ հիմա։ Եղավ, շնորհակալություն։ Վերջացնեմ խոսքս, հետեւյալը, Ստեփան։ Ասա, արագ ըսե։ Այո, արագ ասեմ։ Ուրեմն առաջարկում եմ այդ մարդուն օգնել է պետք, ֆինանսական աջակցում, այդ գործը, դատավարությունը առաջ տանի եւ մեր երկրի իշխանությունը ազատենք այդ Է, ինքը կաթողիկոս բան մը չունի։ Արամ Կաթողիկոսը եկավ Լոս Անջելեսին փողեր հավաքեց։ Իսկական, իրական գործ է անում, առանց տերտերներ, առանց որևէ բանի։ Միայն փողը պետք, այստեղ է փող պետք։ Շնորհակալություն, շնորհակալություն, բարի լույս։ Արամ Կաթողիկոսը եկավ փող հավաքեց, չէ՞, աստեղեն, որ Թուրքիո մեջ կորսնցուցած դատարանի գործը, Սիսի կաթողիկոսության հողերը, Եվրոպայի իրավունքների դատարանի մեջ մնա։ Եկավ մարդը փող, so այդ փաստաբանն ալ կղերական մը թող գտնա, թող գա դրամ հավաքի։ Անաստված ինձի գսե, որ առևտրական ծանուցումներու պետք է երթանք, որմե անմիջապես ետք կուգանք եւ կշարունակենք այս ձեր հետաքրքրական կարծիքները, բարի լույս։ Ուշադրություն, վերջ հեմորոյդի ցավերին։ Կա այնպիսի մի դեղամիջոց, որը կատարյալ բուժում է հեմորոյդը, կանխում արյունահոսությունը, այլեւս պետք չէ դիմել վիրահատության։ Հունգարական Մելոզայտ Մաքսը եւ Մելոզայտ Սիմպլասենը վերջնականորեն կվերացնի հեմորոյդը։ Այժմ արդեն առաջին անգամ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգներում ամերիկյան FDA-ի կողմից արտոնված այս դեղամիջոցը կարող եք պատվիրել անվճար հեռախոսահամարով 877 624 1284 կամ այցելեք melozite.com կայքը եւ ստացեք երկու դեղորայքը մեկի գնով։ Առաքումն անվճար։ Մելոզայտ, լիարժեք բուժում։ Եւ այսպեսով, սիրելիներ, շատ ժամանակ չմնաց ծրագրին, բայց առիթը պիտի տամ ձեզի, որ դուք ձեր կարծիքները փոխանցեք, եւ իմ կեցվածքը այդ կարծիքներու ընթացքին արդեն կըսեմ, բայց հիմա ձեր կարծիքը։ Բարի լույս, ձեր կարծիքը։ Ես չեմ հասկանում, այդ Տիգրանը ինչ է, այդ զևզեկ մարդ է, շատախոս մարդ է, ձեր ծանոթն է, ընկերն է, ինչ է։ Վերջը, վերջը այդ շատախոսությանը դարձ պիտի դեվի, թե չէ, եղբայր, հա՞։ Այդ ինչ շատախոս մարդ է, այ մարդ։ Եղավ։ Նայեցեք, հիմա... Այո, մի չղայնանաք։ Չէ, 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 չէ։ Թող չչարաշահի մեր համբերությունը։ Նայեցեք, մեկ տարբերություն կա։ Սիրելիս։ Ամեն անգամ, ամեն անգամ քիթը կոխում է այդպես ու Նայ, սիրելի, մեկ խոշոր տարբերություն կա։ Եղավ։ Հա, քեզմե եւ իրեն տարբերությունը անիկա է, ես իրեն երկու անգամ հանդիպած եմ, քեզի չեմ հանդիպած։ Սա կարծիքներու ծրագիր է, մարդիկ կրնան զանգել եւ կարծիքներ հայտնել։ Ինչպես որ դուք հայտնեցիք իրեն հանդեպ կարծիք, ինքը իրավունք ունի նույն չափով ինքն ա կարծիք հայտնելու, չէ՞։ Թերևս չենք սիրել իրեն ասած, ինչպես որ շատ մարդիկ կան չեն սիրել իմ ասածը։ Բայց ոչ գլուխ արդուկել մարդկանց։ Եղավ։ Մի չղայնացեք, արյան ճնշումնիդ կը բարձրանա, լավ բան չէ, ես անցած եմ այդ իրավիճակեն։ Բարի լույս։ Եղավ, սեներ։ Կարծիք հայտնել չի նշանակում դիմացինին գլուխը արդուկել։ Եղավ, եղավ ընկեր։ Բարի լույս։ Չէ, թող չչղայնացնե, ոչ թե չչղայնանանք, չչղայնացնե։ Բարի լույս։ Բարի լույս, բարի լույս։ Հետաքրքրական է, չէ՞, սիրելիներ, ինչպես իրարու հանդեպ կ'ըսենք, եւ օգուտը ինչ է, ոչ մի բան, կը չղայնանաք կոր։ Հայերը պետքություն ունին, որ դիմացինին ասածը չարժեքավորեն որ իբր իրականություն, մինչեւ որ իրականություն ըլլա։ Քֆրտեցեք մորս օրինակի համար։ Չէ՞։ Հետո՞։ Հետո ի՞նչ պիտի ըլլա։ Կամ հորդ մեկը քֆրտեց։ Հետո զավակիդ մեկը հայհոյեց, մաքուր, երկուքն ալ կը գործածեմ, որ հասկնաք ին։ Հետո մի չղայնացեք, հանդարտ։ Նայեցեք, ես 20 տարի կ'ըլլա կոր սիրտի գործողությանս, 98-ին էր։ 98-ին էր, գալ տարի, օ, չէ, մյուս տարի 20-ամյակ պիտի տոնեմ նոր սիրտի այդ երակներու փոփոխության։ Ատկե հետո շատ հանգիստ եմ։ Արդյոք պետք է ամեն հայերը սիրտի գործողություն ունենան, որ հանդարտին։ Եղավ։ Ուրեմն ես կը խոսեմ ձեզի հետ, հիմա վստահ եմ, որ այս ծրագիրը, որ վաղը պիտի կրկնվի, այն ժամանակ նորեն կը սկսիք զանգելու, բայց կրկնություն է։ Թեկուզ վերը գրված է live, կրկնություն է։ Հա, այսօր գրված չէ ուրեմն։ Ինչ որ է, սեներ։ Ուրեմն նայեցեք, արդեն ծրագիրը հասավ իր ավարտին։ Եթե մի ոմն կը կարողանա մարդկանց ճշմարտությունը ներկայացնել եւ դիմացը ժխտական իրավիճակ մը ստեղծվի, մեկ տարբերակ է։ Եթե մեկը կրնա մարդկանց խաբել եւ դիմացը դրական իրավիճակը ստեղծվի, քանի որ մարդիկ ուզում են լսել, «Աստված քեզի պիտի օգնե, եւ որ դուն դրամ ղրկես Ստեփանին, Knowledge Track-ին ղրկեցեք, քանի Աստուծո շնորհքը պիտի գա ձեր վրան», եւ այլն, եւ այլն։ Ահավասիկ, նայ, հանկարծակի վայրկենական Աստվածը արդեն դրավ, քանի Աստվածն ա շահաբաժին ունի ասոր մեջ, է։ Knowledge Track, PO Box 287, Glendale, California, 91209 համարին։ Ղրկեցեք ձեր նյութականները, քանի Աստված ինքը տեսնելով, որ դուք դրամ, չէ, Աստված չէ, Uncle Sam-ը, Ամերիկայի, որ դուք մինչեւ ապրիլ 15-ը պետք է ձեր թուղթերը գրանցեք, չէ՞, ու հետո մեծ գումարներ տանիք տաք, մինչեւ ամսուն 31-ը այստեղ գումար տվեք Knowledge Track-ին, քանի որ գալ տարի, սեներ, ձեր դրամով Լատին Ամերիկա եւ Մերձավոր Արեւելք, Վիետնամ, Հոնկ Կոնկ, Սինգապուր ատանկները պիտի հայկականը վավերագրեմ։ Այստեղ կ'ուզեմ ձեզ հիշեցնել, որ ամսվա սկիզբը ցուցահանդես մը ըրի իմ նոր ցուցասրահի մեջը, Armenian Arts ցուցասրահի մեջը, ուր տեղ 5 լուսանկարիչներ իրենց գործերը։ Այդ լուսանկարիչներեն մեկը աշխարհի թիվ 1 լուսանկարիչն է, սեներ։ Այսինքն մարդիկ իրեն քովը կենալու համար ինչեր են անում։ Ձեզի ասեցի, եթե սիրում եք լուսանկարչական բաներ, հանդիպեցեք։ Հայտնի ելավ, որ հայերը միայն թե չորս հոգի նկարներ էին սիրում, լուսանկարչական ստեղծագործություններ։ Բայց եթե պատահեր, որ ավանդական այս կազմակերպությունները, որ սուտեր կը նետեն ձեր վրան, ցուցահանդես մը կ'ընեն, ամենդ ա կ'երթաք կը գնաք, ասանկ, օ, հոյակապ, փոյակապ։ Ինչ որ է, ձեր կորուստն էր, մոտ հինգշաբթի գիշեր 150-ը ավելի մարդ կար, եւ բոլորը Լոս Անջելեսի հեռատեսիլի ընկերության պատասխանատուներ էին։ Այսինքն, այդ երեք օրվա ընթացքին Լոս Անջելեսի այս բոլոր մարդիկը, եւ Facebook-ի մեջ տեսնեք, կը տեսնեք նկարները, ամենը խոսում էին Armenian Arts-ի մասին։ Ամեն բան չէ, որ Armenian Arts-ը ներկայացնե հային եւ հայկականը, այլ եւ որ օտարին կը ներկայացնես, եւ քո անունդ Armenian Arts է։ Մարդիկ ասում են, «Այս շաբաթ ո՞ւր կ'երթաս կոր, Armenian Arts, Armenian Arts, Armenian Arts»։ Քան թե մեր տիպիկ հայեր վախկոտները, որ պետք է օտար անուն դնես, որ մարդիկ քովդ գան։ Չէ, սեներ։ Եւ նայեցեք, ես ձեզի պիտի փաստեմ, աստեղե մինչեւ 2 տարի, որ Լոս Անջելեսի մեջ Armenian Arts բառը արվեստի գետնի մեջ օտարներու քով կարեւոր պիտի դառնա։ Armenian Arts ամսաթերթը հունվարի 1-են կը սկսի սովորական ամեն ամիս հրատարակվելու։ Արդեն երկու օրինակները այս 2016-ին հրատարակվեցան, եւ հունվարի առաջին շաբաթ, փետրվարի առաջին շաբաթ, մարտի առաջին շաբաթ, ապրիլի, եւ այդպեսով կը շարունակվի, ներկայացնելով արվեստի գործեր, արվեստի ձեռնարկներ, իսկ եթե դուք արվեստի որևէ մեկ շնորհքին բան մը ունիք ներկայացնելու, ինձի ասացեք։ Եթե պարզապես ընելու համար մի բան եք անում, մի ասեք։ Եղավ, սեներ։ Ուրեմն նայեցեք, անոնք որ չեն ուզեր կոր, ուզեք կամ չուզեք, ծակասայլ կա։ Անոնք որ կ'ուզեք կոր, տարածեցեք ուրիշներուն, քանի Ամերիկայի այս տարածքին կես միլիոն մարդ կ'ապրի, հայ։ 3000 հոգի իրեն 100 դոլարը ուղարկելով հոյակապ գործ կ'ըլլա։ Իսկ եթե դուն կը ցանկանաս ուրիշ բան մը ընել, դուն ա ինձի նման ելիր մարդկանց ըսե, ձեր դրամով ղրկեցեք, որ ձեր ուզած գործը ըլլա։ Եղա՞վ, սիրելիներ։ Ուրեմն, հասկցողներին շատ, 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 բայց չէ, հասկցողները մեկ անգամ պետք է ասեն, շատ բարի լույսեր, իսկ չի հասկցողներին, քանի անոնք անուշադիր են հայկական հասկցողության մեջ, միայն թե մեկ հատ բարի լույս։ Ապուշի մեկը պիտի ըլլաս, եթե չհասկնաս, որ Ամերիկայի Միացյալ Նահանգները հայկական է։ Բարի լույս։